Yawqha-euq khaqdzerzaq maqaer, yawqha-euq miqzaq maqaer, yawqha-euq aqda aqma maqaer, aqdui naeq-aer jawrluf ngae, ngaeqghae cawba bosav-awr, gaqyur sair ka-euq, hawpyav ka-euq. Iqnan nawr muiq tsaq lawr nya-aer, tserlar tsawrcawq-eu nyir-or. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq iqnyir deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shar tawf naeq-eu, bir tawf naeq-eu, shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taf laer jan ma. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov luf-eu baqdanae, nargawr lavshav luf-eu, yufyar buibanq yufluf-eu jawrnar khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma beular luf laer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeqlirkaf mirkhanq-anr bae irshaq yawshaq-eu aqpiq tiqpiq jawr-a jeq-a lawq. Aqpiq khoer piq nga tof laer ngeur nar tiqnan-aq, garjawq-anr dovlar-awr nae poeqdui dui-eu hawqshaq-iq tiqshaq-aer bae hawqdzaq-eu laer nuirlar-euq mae jeq-a lawq. Khoerngae, hawqjeq-anr haw-eu hawpir-eu, heulof-aer aer mae laf, sanqbof-aer tor-a lawq. Hawqciq ha-eu, daqyan ha-eu tsawrhaq khoerdeuq, aqpiq-ir piq-anr heulof-aer aernaeq-a jeq. Aqpiq-or laer hawqshaq-iq hmq-aq arcaev poeq-a laer, teumirnae nawr heugar jawq-anr nae maqdzaq nya laer aernaeq mae jeq-a lawq. Aerkhawf, ngar aqseq pif ma laer, ngar heugar jawq-anr nae dzaq ma laer aer mae jeq-a lawq. Daqyan ha-eu deuq tiqpawf maqha mawf-a jeq-a lawq. Aqjeq mirnae nga, aqpiq-ir piq yawshaq baqdanae, khoernar aqpiq-ir piq jawrgar nae pyur baf dovle paq-aer ghae-eu garma maqjav baqdanae, daqyan ha-eu deuq maqha mawf-a jeq-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, hawqshaq-iq lafkhoer-euq aqyuif aqtsu tiq ghaq lardov-awr nae, aqpiq-or laer hawqshaq-iq hmq-aq arcaev-aer poeq-a laer, nawr heugar maqdzaq nya laer, nawr heugar dzaq-awr nae arpoeq maqbi caev nya laer aernaeq mae jeq-a lawq. Nawr pyur armyav anr le laer aernaeq ngae, dawqlaq 50 taef anr-eu mae jeq-a lawq. Dawqlaq 50 ov haw naeq ngae, hawqshaq-anr hawpyav-eu khoerghaq jov-aer naeq nga ngeur nar, aqpiq-or laer hawqshaq-iq hmq-aq dawqlaq 50 taef-aer dzaqnya-eu garma maqjav laer aernaeq-a jeq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, arpoeq teq duidui-eu, arpoeq zar duidui-eu, dawqlaq 90 nae laf taf-eu taef mae laer aernaeq-a jeq. Khoerngae povjawr-aq, aqpiq-ir piq heulof-aer aernaeq-a jeq. Dzeuryaq-euq arkhof arlav deuq lafkhoer, tiqnan tiqpov tiqpov, tiqnan tiqbyawr tiqbyawr, hawqshaq-iq hmq-anr ngaq-euq khaqdzerzaq naeq-aer ngar nuirle nuirle-aer dzaqle-euq ma laer aernaeq-a jeq. Aerkhawf, iqnan-aq ngaq khaqdzerzaq khawf maqjawr-aer shir-euq baqdanae, ngaq-euq khaqdzerzaq shir-awr ngar khawf irshaq shaqle-euq baqdanae, ngaq khaqdzerzaq-anr noeqmawr-eu baqdanae, ngar hawqshaq-iq hmq-anr jawqle nyani gharduq, pyur-eu ghawqmyanrni lavuiq-awr nae, pyur ghawqmyanrni sur-awr nae oe-euq ma laer aer mae jeq-a lawq. Sharnoeq-awq sher gaq-euq nyir deuq, dawqlaq 50 khoer armyanni sur-awr nae surdov-eu maqsiq. Heulof-aer aernaeq ngaejawr-aq, khoer pavpav dzer nuir-eu aqli tiq ghaq, hawqjeq-anr hawpir-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr kur-awr aernaeq-a jeq. Aqpiq teughaq-anr hawq bidzaq-awq laer, aqpiq teughaq nae khardzaq-euq dawqtawvluf arpoeq ngar bif ma laer aernaeq-a jeq-a lawq. Aqpiq khoer piq nar, nawr heugar dzaq-eu pyurshuir maqlof nga laer, dawqlaq 50 taef-aer tiqjeq maqjav laer, dawqlaq 90 nae laf taf-eu maqngeur nar tiqjeq maqjav laer, nawr yawqgar yawq ir-awq laer aernaeq-euq baqdanae, aqpiq-ir piq uqshoe aer lof-aer, aqyawf nae ngaeq-awq khoerdeuq dawq ngaeq ghaq ngaejawr-aq, lafnyir paw irdov-awr nae, ghoe-ir-eu laer irdov ghae ghae laejae luf mae jeq-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqli khoerli nae aqpiq teughaq-anr hawq bidzaq-awq laer, aqpiq teughaq nae dzaqjir-euq arpoeq kharjir-euq ngar bif ma laer aernaeq-euq baqdanae, hawqjeq-anr haw pyav-eu tsawrhaq deuq aqpiq khoerpiq-anr par kur khof-awr nae-aer, aqpiq khoerpiq kharcav mawf-eu jar deuq yawmuiq paq-aer janrnaeq-awr, yawmuiq paq-aer ciqdov naeq-awr nae par bidzaq-euq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, aqpiq khoerpiq aqyawf khaqdzerzaq-anr noeqmawr noeqmawr-aer tiqdaev dzaq-awr nae laqkhaq caertavni saeqdaq-aer hmq nae, hawqsaq-aer hmq nae ghofdov-ir mae jeq. Gaq-euq nyir deuq-or, garkawv heu-anr sharnoeq ngae, aqyuif nyir deuq-anr aqgeu jeq-aer yasiq tsawrganr anrlar nya, aqgeu jeq-aer dzawgeuf paq-aer ghae jeq lanqlar-eu nya. Khoerngae povjawr-aq, hawqsaq-anr bae hawpir-eu aqyuif aqtsu deuq aqli khoerli-anr aernaeq mae jeq. Aqjeq mirnae nawr aqpiq teu piq-euq hawq jaqpoeq bif te laer aernaeq mae jeq-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqli khoerli ghae hawqjeq-anr haw pyav aqyuif aqtsu deuq-anr heulof-aer aernaeq mae jeq. Arhu ngar yawzaq-anr ghae ngae, ngaq piq ngaq-anr bae ghawqnyoer yawkuir janrjanr bidzaq naeqlaf-euq mae. Hawq yawmuiq-aer mrmr bidzaq naeqlaf-euq mae. Jar yawmuiq paq-aer janrjanr ngaq-anr bosav-eu mae. Ngaq piq ngaq-anr hawq khar bidzaq naeqlaf ngae, ngaq piq ngaq-anr jar khar bidzaq naeqlaf ngae, ngar ngaq piq-anr heulof-aer aertaq-euq javle aer jeq. Aqpiq-or laer, aqkar ngar huiqlar nar pyur pov-awr nae, pyurshuir pov jav-awr nae, aqpiq khardzaq mawf-eu jeq bidzaq bidzaq-aer, hawqsaq yawpoeq-anr sheuqsheuq-ir-aer ngaq piq-anr hawq bidzaq-ir ma laer heulof-aer aer-eu jeq aqli le. Aqyawf heulof-aer aertaq le aer jeq, aqyawf piq-anr heulof-aer aertaq-euq laer. Aerkhawf aqyawf jir huiqlar-awr nae pyurshuir pov nyalar ngae, ngaq piq maqpar jawr-a laer. Teumirnae ngaq piq-anr aertaq-euq dawq jav-eu baqdanae, ngaq piq-anr bidzaq-euq laer nuinoeq nuidur sawv-awr nae, ngaq piq-anr bidzaq-euq lof-aer sawv-awr nae, aqpiq-eu piq jaqpoeq ngar bif-eu ma laer heulof-aer aernaeq-a jeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu yasiq tsawrganr-aq, aqli khoerli khawf aqyawf piq shirdzeur-eu baqdanae, aqyawf bidzaq mawf khawf maqpar bidzaq nya. Aqpiq khoer piq khawf aqyawf dzeryaq shir-euq baqdanae, saeqdaq khoermawf-anr hawqsaq khoermawf-anr jaqle mawf khawf maqjaqle nya. Teumirnae iqnan laer aer nya aryaq-anr aqduimaf, aqdui-euq aqma aqda, aqdui-euq aqpiq aqbawr, aqdui-euq khaqdzerzaq, aqdui-euq miqzaq, aqdui naeq-aer jawrluf ngae, aqdui naeq-aer daeftaf luf ngae, gaqyur sair kar-euq, ngaeqghae kar-euq, bosav kar-euq, cawba kar-euq, bidzaq bidawr kar-euq laer, iqnan muiqdui dui aryaq lafkhoer garkawv heumawr-anr tafle-awr nae, tiqghaq lof-aer dzawgeuf nae ghaq yur jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Miqyaer ma